María, madre de Jesús. María yaka ramh palni Jisas Kraist itangni rang. Tercera parte. An papas yakat bas yakaupak. Hay otra grande falsa mentira católica. An di uk as yaka ramh palni didahwas dini sak yaka Katolik balna pasning yakat. Que dice que María es una reina del cielo. An yakat yaka yuyulwi ramh palni que María yaka ma yakaupak yalni walyakna as yaka. O que María es patrona de naciones. An ramh palni yuyulwi sau akat bik walyakna yalni as yaka. La Biblia nunca, nunca, nunca An Baibil bik yulwi di as kau bik, di as kau bik yulwas ki. llama a María, madre de Jesús, una reina. An ramh palni yakat yaka yulwi ramh palni yaka sau akat itangni yaka awas ki te. Mas la Biblia habla An Baibil yaklauwi yulwi que mucho antes de la época en que vivía María, an tatuna taimni kaupak María tusatna taimni, muchos años antes, an kurih ba lulawina taimni, el pueblo de Dios adoraba una reina del cielo. An yakat yaka tawan as sak rang ramh palni yaka witing kau duwi wawa rang. Y Dios con esto tiene ira. An yakat dawak warali Papang yaklauwi kalpulihna rang. Mucho antes de que naciera María, madre de Jesús, an kurih as balna yaka tusat tanit yakau, el pueblo de Dios, an tawan yaka, la nación de Israel, ramh bik tawan as nunuhni balna yakaupak Israel tawanni, eran rebeldes contra Dios. An ramh palni rang solnina yaka tihini duduna rang Papang kau. Y dejaron de adorar y obedecer An yakat dawak witing kau rumwi dadana yulni duwi wat usadana. a un solo Dios, Jehová. An Papang walik aslah rang ramh palni. Y fueron adúlteros. An ramh palni rang kulnina dudutni duduna rang. Y en su rebeldía se levantaron contra Dios, Jehová. An yakat dawak dipulihna taimni kat yaka Papang kau yaklalauna rang. Y empezaron a adorar a una reina del cielo. An yakat dawak witingna yaka duwi wawatna rang, yal kau duwi wawauna rang. Hacían tortas a ella. Yakat dawak witingna kuk tatakna rang. Ofrendas. An di as yayamna rang. Y le derramaban libaciones y sahumerio. An yakat yaka di dudutni balna kau laihwi yayamna rang. Y Dios les enviaba sus siervos, Yakat dawak warali Papang yaklauwi witing walanis balna sihna rang. los profetas, repetidas veces, diciéndoles: An yakat dawak warali Papang profeta balna yaka walwi sihna rang. No hagan ahora tal cosa abominable Yang muhkit kau di dudutni balna yaka laihwi yayamwini atna rang. que yo aborrezco. An angka yaka di wantawas yang dini yaka. Pero ellos no escucharon Kauna witingna laihwi kulwi dakakawas rang. ni prestaron atención An bik dakakawas rang witingna tapanina kau. para apartarse de su maldad, An yakaupak yaka di dudutni kaupak yaka nai kau yaklalawas rang. para dejar de quemar sacrificios a otros dioses. An yakat dawak warali di dudutni balna yaka papang uk kau wawa bang dini balna yaka wantawas dini rang. Y cuando Dios envió al profeta Jeremías Yakat dawak Papang yaklauwi profetani sihna rang. para anunciarles que dejaran An yakat dawak witing yulna rang, yulta waduta watta atna rang. esta fornicación con otros dioses An aka di dudutni yamwa bang dini balna aka. y con la diosa reina de los cielos, An yakat dawak warali yaka yal as duwi witing ayangni kau wawauna bang rang yaka. todos los hombres y mujeres, an yakat dawak yal, al yaka, una gran multitud, an muih mani tinina pas yakat, y todo el pueblo an tawan luih yakat, dijeron al profeta Jeremías: Yakat dawak profeta Jeremías kau yulna rang. En cuanto al mensaje que nos has hablado An ramh palni witing yulni yaka yana yulna taimni kat. en el nombre del Señor, An ramh palni king balna yulnina yaka. no vamos a escucharte, An ramh palni yaka yulni yaka dakasawanaki katna rang. sino que ciertamente cumpliremos An ramh palni yaka di as as babang yaka laihdi taldarang atna rang. toda palabra que ha salido de nuestra boca An yul balna luih yaka ma tikipas kaupak kalahna yaka. y quemaremos sacrificios a la reina del cielo, An ramh palni di dudutni balna yaka laihdi taldi an busmukna mawarang atna rang. derramándole libaciones An di dudutni balna yaka. como hacíamos nosotros, An aka taimni laihdi yamda kapat. nuestros padres, ma papangki balna, nuestros reyes ma kingki balna, y nuestros príncipes. an ma baski balna. Los hijos cogen la leña, An yakat dawak ma walakis balna kuh balna kududuhna rang. y los padres encienden el fuego, Yakat dawak ma papangki balna yaka laihwi bubusna rang. y las mujeres amasan la masa An yakat dawak yal balna yaka laihwi ama kaput dawak duwi yus mumunna rang. para hacer tortas a la reina del cielo Yakat dawak kik kapat bik buswi talalana rang. y para hacer ofrenda a dioses ajenos, yakat dawak warala yaka buswi bang dawak warala yaka papangki kaw ilp mundatwa narang. Para provocarme a ira, mahala yang mikitkaw yaklalaw na wanta wasing dini ki yayamna. ¿Me provocarán ellos a ira?, dice Jehová. An rampalne ki yang mekitkaw yaklalaw yapulihna karangite. ¿Y no más bien obran ellos mismos para confusión? An witing na kulwi daga kaw sa ki rampalne yang mekitkaw yaklalaw yaka. Por tanto, así ha dicho el Señor Jehová: An yakawa ki mana yultayngite Papangki muhnit kaw yaka. He aquí que mi furor y mi ira, an aka warmi kaw pak yang yapulihna yaka dawak kayna ite, se derramará sobre este lugar, an rampalne aka pani aka teka dawak bukna karangite. Sobre los hombres, an muahal balna kaw. Sobre los animales, an diwil balna kaw. Sobre los árboles del campo, an rampal asang pas kaw diwil bang balna yakat. Y sobre los frutos de la tierra, an saw akat diminik bang akat. Y se encenderá, an dalna karangite. Y no se apagará, an piwa sa ban karangite. Así dice la Biblia, an Baybil yaklawi kaput yulwi. En el libro de Jeremías, an libro de Jeremías ko yulwi. Capítulo 7, capítulo 7, versículos 18, 18 kaw, 19 y 20. 19, 20 kaw. En la Biblia, an Baybil yaklawi, encontramos el libro del profeta Jeremías, an rampalne Baybil yakat mawi taldarang tayna el profeta Jeremías wawhnite kaw, el cual está escrito, an rampal ulna sakdini yaka, más o menos 600 años, an rampalne lakdi taldarang kat yaka kurih singka asminit kaw yakat. Antes que nació Jesucristo, an Jisas Kraist tusa sa tanit yaka. 600 años antes, rampalne 600 yaka kurihni yakat. De que vivía María, madre de Jesús, an rampalne rangite María yaka, tangni rang yaka. 600 años, an kurih singka asminit yakat. Antes de María, an tusa sa tanit yaka. El pueblo de Dios se apartó de Dios Jehová, an rampalne rangite tawan balna yaka dawi kalalahna rang Papang kaw pak. Y adoraba a una reina de los cielos. An yakat dawak warala duwi wawawna rang yelas kaw. Antes, en los tiempos de Jeremías, an Jeremías tusa sa tanit yaka. La reina se llamaba Astoret, an yaka yalne yaka ayangni yaka kaput rangite. Más o menos, an witing lakwi talalana rangite. 400 años después, an kurih arungka kurihni bayak kiwna yaka tanit yakaw, de la crucifixión y resurrección de Jesús, an dusprini kilaw papaw sa tanit yakaw. Los católicos escribieron una fuerte falsa doctrina, an yakat dawak katolik balna yaka lawi duwi wawatna rang, que van a continuar con esta falsa adoración, an yakat dawak witing na bik duwi wawatna rang ampu kaw pak yaka duwi wawna tnini na yaka, an alas yulna yaka bik. Y seguirán adorando a la reina del cielo, an yakat dawak warala yalni yaka ayangni ko duwi wawatna. Y esta reina ahora, an yaka yalni yaka kingkana sak yaka, le llaman María, madre de Jesús, yaka yalni yaka kingkawi watna yaka Jisas Kraist tangni ki atwe. En realidad es un demonio, an rampalne lakta talma temni kat pirit dutni kaw pak ki, que la gente le llama reina del cielo, an yakat dawak yuyulwi aka yalni ke maya kaw pak ki atwe. La imagen de una mujer diosa, an yakat dawak warala yaka wayani yaka duwi wawatna yaka muhini yaka, siempre se adoraba, an yakat duwi wawawwe. Aunque se llamaba, aunque ayangni duwa karang, Astoret, an ayangni yaka duwa ka yulwa kaput, Artemis, an yulwa dini yaka, o María, an María karang bik. Siempre ha sido un buen negocio para los artesanos. An yakat daw witing na eka lahi witing na lalana rang bik witing na aisa yulni duwi wawatna yaka. Y ya sabemos que Dios tiene ira. An yakat daw Papang yaka kalpulihna rang. Cuando se adora la imagen de una diosa. An yakat dawak warala witing ayangni ko, Papang ayangni ko duwi wawawna temni kalpulihna rang. Pues en contra de esas falsas tradiciones, an yakat lakwi talalana rang ampu ko pak di as ayangni kalahwa sa dini ka duwi wawatna yaka. Y creencias católicas, an yakat daw katolik balna duwi kukulna yaka. Que no son de la palabra de Dios, an rampalni rang yaka di ram dina awasa rang. Nosotros decimos, an mayang yaklaw yulde. Está cierto, an di ram dini yaka. Que María, madre de Jesús, an rampalni ke atwe Jisas Kraist itangni yaka. Según la Biblia, an Baybil yaklaw yulwe. No es purísima, nacida sin pecado. An rampalni ke atwe ke mayang se diramdi nawa sa kite, an purísima ko tusatna muhini yaka. Porque el único hombre, an rampalni alas lah yaka, sin pecado, panistiska, era, es y siempre será Jesucristo. An rampalni ke ite alas lah yaka, rampalni ke ite Jisas Kraist yaka. Está cierto, an ramdi ini yaka. Que María, madre de Jesús, an rampalni Jisas itangni yaka. Según la Biblia, an Baibil yaklawi yulwe. No se quedó virgen. An rampalni yulwe ram yaka sunu kira watwa sarang ite. Está cierto, an ramdi ini. Que María, madre de Jesús, an rampalni Jisas itangni yaka. Según la Biblia, an Baibil yaklawi yulwe. No es reina del cielo. An yakat yaka yulwe rampal nawa sarang ite, maya kawpak yaka. Porque en el cielo, an maya kaw yaka, reina Dios Padre, an rampal yalas king kawa sakya muhini yaka. Con su Hijo Jesucristo. An rampalnirang witin walanis ya Jisas Kraist karak. La verdadera madre de Jesús, an rampalni itangni diramdi ini yaka. Verdadera María, an rampalni María yaka. Era una mujer ciertamente honrable. An rampalni lakwi talala nakat yaka rampalni yalni yaka yalas sarang. Devota, an rampalnirang. Humilde, an solni yaka klinrang. Verdadera sierva de Dios Jehová, an diramdinirang yalas yaka walyaknarang yaka Papan. La que amaba a Dios, an rampalni Papan kukulwa muhinirang. La que cuidó el Hijo de Dios, an rampalni yaka witin wala maintalwarang yaka. Y merece nuestro aprecio, an rampalni yakat yaka praisnas duwarang. Como lo merecen todos los héroes de la fe en la Biblia. An rampalnirang witin kasakni kulna yaka nuhni dunarang. Y sabemos que María misma se inclinó. An rampalnirang María yaka witin kiwi kalniden ko buknarang. Y humilló y adoró a Jesús. An rampalni ke Jisas Kraist kalniden ko kiwi buk kada witin minikwas yaknarang. Está escrito que al nombre de Jesús, an ulna sakke ite rampalni Jisas ayangni yaka. Se doble toda rodilla. An rampalni ke yakat kiwi limba bahnat nene. De los que están en el cielo, rampalni maya ko sak yakat. Y en la tierra, an saw akat sak yakat. Y debajo de la tierra, an saw dinit ko sak yakat. Y toda lengua confiese, an rampalni ke man tama pas ko yulma kite. Que Jesucristo es Señor. An rampalni ke Jisas Kraist yaka mayang ma king ke. Para gloria de Dios Padre. An rampalni ke ingni ne yaka, nuhni yaka Papan ko sakke. Pues también la rodilla de madre de Jesús, an rampalni yaka Jisas Kraist itangni yaka limba bahnarang. Se dobla al nombre de Jesús. Rampalni ke limba bahwi witin ayangni ko wawna. Y María confiese que Jesucristo es su Señor. An rampalnirang María yaklawi yulnarang witin kingni ne yaka kingnirang. Ya sabiendo todo esto, an yaka bala luhi luhi yakat nutakna temnikat. Sobre María, madre de Jesús, an rampalni Jisas Kraist itangni yaka. Yo te pregunto, an aka warni ko pak madakayang. ¿Vas a despojarte de toda la mentira del hombre? An aka warni ko pak madakayang yakat alas yulna bala pasni ko pak alahwa make. De las tradiciones católicas. An rambik di alas yulna dini tanit ko pak kayna balna yaka. Vas a arrepentirte. An man alahwa solma yaka wirita lamake. Y dejar de adorar a María, Madre de Dios. An rampalni yakat dawak warali yal as ayangni ko duta wawna manra yaka data lahwa makite. Deja de adorar demonio. An yaka pak pirit dudutni bala pak data lahwa. Aunque la gente le llaman Santo Martín o Santa María. An muh yaklawi yulwe San Martín yaka, Santa María yaka yamni katwe. ¿Sabías que la Biblia llama a esto idolatría? An man numan ite Baibil ko ulna sak dini yaka ram dina wasa yaka. En la Biblia, en el libro de Gálatas, An Gálatas yulni ko yulwe. En el capítulo 5, versículo 20. Capítulo 5:20 ko layta talma temnikat. La idolatría está acompañada con hechicería. An layta talma temnikat yaka rampalni kite di dudutni ko wawta mana yaka pirit dudutni karak kiwi libitna kite. En la Biblia, An Baibil yaklawi. En el libro de Apocalipsis, Apocalipsis ko yulwe. Capítulo 9, versículo 20. 9:20 ko layta talma kat mayulwarang. Y en el libro Primera de Corintios, Primera de Corintios ko yulwe. Capítulo 10, Capítulo 10 ko. Versículos 19 y 20. Verso 19, 20 ko. Las imágenes, An di wayani balna. Los ídolos, An di ayamna bang yaka. Son los demonios. Yaka balna ramkite pirit dudutni karak wartakwite. Y en el libro de Apocalipsis, An libro de Apocalipsis kau talmakat. Capítulo 21, versículo 8. Capítulo 21, verso 8. Están los idólatras en compañía An yakatkite rampali pirit dudutni wartatakwa yakat yaka sakkite. De homicidas, hechiceros, fornicarios. An yakat yaka yulwite muih ina, an muih waysa didutni kalyamna, an yakat pirit dudutni laihwa dini yaka yakat sakkite. Y dice la palabra de Dios An Papang yak yulni yaka yulwi. Que los idólatras, An waysa didudutni laihwi yamwa dini yaka. Su parte será en el lago ardiendo con fuego y azufre. An waysa didudutni laihwi yamwa muihni yaka rampalite kuhas bina sakkite. Que es la muerte segunda. An yakat karangkite muih dadauna balna yaka, las paywa bang balna yaka. Por esto dice el apóstol Pablo Yaka ukar apóstol Pablo yulwa yaka. En el libro Primera Corintios, Primera de Corintios kau yulwi. Capítulo 10, versículo 14. Capítulo 10, verso 14 kau layta talmakat. Por tanto, amados míos, An rampalni yaka tatuna yaka mana yultayang, huid de la idolatría. Yaka didudutni kaupak data alahwa na huyte. Y dice el apóstol Pablo An apóstol Pablo yulwa sakke. Que no nos envolvamos ni comamos An didudutni bal yaka tala data kasna huyte. Con los que se llaman hermanos, An yakat yaka yuldite rampalni yang wahaykiki atdite. Pero si son idólatras, An ram yaka pasning yakat yaka didudutni kaupak kalahwa sa bangke. Borrachos, An urum diyang balna. Ladrones, Dimalyang balna. Etcétera. An di luih kau. En la Biblia, An Baibil yaklau yulwi. En el libro Primera de Corintios, An Primera de Corintios kau yulwi. Capítulo 5, versículo 11, 5:11 kau layta talmakat. Nos dice eso. An yaka may yulwi. ¿Y qué dices tú? An man aysa kulta dakaman? ¿Vas a vivir en verdad de Dios? An rampalni yaka witing karak Papang karak likawa maya? ¿En la gracia de Dios? An ram Papang tingniki ya karak likawa maya? ¿Y en la bendición de Dios? An ram Papang tingniki mawaya tingnini karak likawa maya? ¿O vas a seguir la tradición del hombre? O rama al yaklawi maduwi watwa sakit watmaya? ¿De los padres? O ma papangki balna? Vacía religión mentirosa. An numanite witingna sollina kaupak yaka di didiska dini yaka duta watnat namaya. Obedeciendo más a un hombre que a Dios. An kuldata daka alas yaklawi mayuluk ramka pat kuldata Papang yulni naykurumta data man yaka. Hoy tome tu decisión. Wara man yaka sinsima kau kuldata kulta daka. La decisión es suya. An aka warni kaupak solma kau kulma yaka ram man dimake. ¿Qué puedes hacer? Man aysa siyamna mawan man? Dejar esta manera de idolatría An rampali didudutna kaupak kadata alahwa natnamaya. Y arrepentirse de tu ignorancia An man kulnama kaupak didudutni yamta lik man yaka didudutni kaupak data alahwa. Y desobediencia a la verdad. An di ramdini ya duta watnat nama. Adorar, Ampo yulnat nene. Exaltar, Ampo sutnat nene. Confiar, Ampo witing kau kulnat nene. Orar Ampo mamikit yulnat nene. Y creer a Dios Padre Ampo witing kau kulnat nene ka Papang kau. Y a su Hijo Jesucristo Rampalni ka witing walanen Jisas Kraist kau. Y al Espíritu Santo. Rampalni Pirit Holikira kau. Solo en el nombre de Jesucristo Rampalni witing ayangni aslah kau Jisas Kraist. Hay salvación, Rampalni prilani sakke. Ayuda, Rampalni ilp sakke. Libertad, Yakat di ramdini yakat sakke. Verdad, Ramdini. Camino An ramas ta as yamnike. Y vida. Rampalni ta yamni mayaneka. Que Dios te bendiga. An Papang ayangni kau bless mamun warang.